Dziołszka. Niydŏwno dzieckōm napoczli sie feryje. I kejsik tak nieskoro na ôdwieczerz, jedna mamulka kukła do izby swojij ceruszki i ujrzała na zofie listeczek, we wtorym stoło tak: Moja roztōmiło mamulko, yntlich mōmy już szlus ze szulōm, dlō mie już na zawdy. Ôd pierōnym downa przaja jednymu karlusowi i uzdalichmy z nim, co terozki już na zicher drapsnymy, pitnymy ôd naszych ôjcōw. Jŏ miarkuja, iże tobie by sie to niy zdało, ale ôn ci je taki calbrowny, taki szmelcich. Te jego wyżgane na ciele ôbrozki, te wrajżōne bele kaj pieszczōnki, ringi, a tyn jego motorcykel. Ali, bo tak mianuje sie tyn mōj szac, mieni, iże jazda na tym motocyklu we helmisku to stopierōński grzych. Tyn Ali je na mojim pōnkcie do ôstatka pofyrtany, blank fertig. Gŏdŏ, iże jŏ go retła, bo tyn alkohol to by go na zicher do ôstatka zakatrupiōł. Aha, i nojważniejsze. Bydziesz miała, mamulko, wnuka. Tako jeżech rada. Kamrat mojigo Aligo mŏ ci kajsik we lesie maluśko drzewnianŏ chałupka. Jōm ino trza deczko wyrychtować i niy ma we tyj chałupie ani światła, ani wody, ale to bydzie tyn nasz nowy, piyrszy dōm. I niy trop sie, mamulko, bydymy mieli ze czego żyć. Tyn mōj szac, Ali, mŏ fajnisto, wyborno idejo, szykownisty pōmysł. Bydymy do kupy uprŏwiać marihuana i sprzedować jōm na mieście. Mŏ ci być ze tego pierōńsko kupa piyndzy. Takoch je ci rada. Ino sie, mamulko, niy trop, prosza, hnetki mi już piźnie 14 lŏt i na isto moga już przestać dŏwać na sia pozōr. Mōm ino nadzieja, iże hnetki wypokopiōm mōndroki jako szczepiōnka na AIDS. Alimu by to festelnie mogło spōmōc. Twoja roztōmiło cerzicka. Aha, na ôstatek. Wszysko to sōm, mamulko, duperszwance i belakwastry. Wszysko to je jak wjechać ryczkōm pod łōżko. Jeżech u Krysty, ôglōndōmy telewizyjõ i grōmy na kōmputrze, a jŏ ci chciała wystawić, iże sōm gorszejsze zachy niźli tyn mōj cały gnist, niźli te moje cynzurki, wtore znojdziesz na mojim nachtiszu. Kusiolki. Ojgyn z Pniokōw.